Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Xe la sigla, Ciano, dai. Bon, va ben, ciò. Xe sempre quela, dai, come sempre. Basta che cominci. Sì, dai, adeso te speti la musicheta e dopo comincia. No xe finì ancora. Un atimo de pazienza, dai, Ciano. E alora? Adeso comincia, dai, eco. Oh là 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 là. Ah, eccoci qua. Brian, come c'è? Vara, proprio meio de cusì. Eh beh, ma sì, cosa vuoi? Ciano, mi aiuti un salto a serare la portela, quella in alto? Ma che portela, scusa? Dai, quella dell'armerone, di là. Dell'armerone? Ma dove, scusa? Ma sì, di là, dai. Sì, però ghe ne abbiamo di armeroni in sta casa. Va ben, dai, l'armerone in sgabucino, che ha la portela, quella in alto, che non rivo. Ah, Marisa, sì. Scusa, puoi venire un attimo di là? Sì, Ciano, rivo. Dime tuto, cosa xe? No te pol aiutarme? No, no, sicuro, poso, no xe problemi. Bon, e alora cosa xe che no va? No, gnente, xe che, come te ga dito? Cosa, che xe la portela de l'armeron? Sì, sì, bon, quel va ben. E alora cosa no te ga capì? Te ga dito l'armerone in... Ah, in sgabuzin, scusa, sì, de là. Sì, eco, ma come te ga dito per talian? In sgabucino. In sgabucino? Ma sì, ah, Ciano, dai, xe sempre le stese regole, no me so miga sognada stanote. No, no, beh, cosa, xe solo che no me ricordavo. No te ricordavi? No. Sì, bon, bon, dixi che no savevi. No, no, beh, me ricordo, solo che deso un atimo... Sì, sì, bon, alora ricordite: sgabucino. Sì, bon, tornemo de là, dai. Sì, ndemo. Eccoci, Brian, scusa. Sì, scusa, sai. Buono, e allora io vado di là a serare la portela in sgabucino. Ecco, bravo, in sgabucino. E insomma, Brian, sei tornato a scuola oggi, dopo il ponte? Eh sì. E dove eri in sti giorni? Con mamma e papà? Sì, sì. Eccoci, fatto. Buono, grazie, sai. E cosa allora, Brian, siete andati in qualche luogo per il ponte? Eh sì, mi ha detto Marino che erano in giro per vardare mobili. Ah, sì? Sì, sì. Mobili per la cucina? No, no, per la cameretta nova, per Brian. Ah, che bello! E dove siete andati? Ma in uno showroom in Veneto. E in un ciò rum, cosa, i bevi, Marisa? Ah, non so. Orca, e chi sarà adesso? Non so, speta che vardo dal cucherle. Ah, è Pasquale. Ah, Pasquale. Ciao Pasquale, dimmi, cosa nasce? Ciao Ciano e bongiorno Marisa, come xe? Bene, bene, grazie. Tutto bene, buono, ma contami, cosa? Xe un casin, vara, perché... Un casin? Sì, te ga presente l'albero che go zo davanti a la finestra? Sì, quel de la corte, là. Eco, e xe de taiar un ramo deso che me intriga, xe su la finestra. Ah, che roba! Orca. Eh sì, deso, se te me pol aiutar, xe de taiarlo, me vien fin dentro in casa. Buono, ma se è vegnuto in casa, allora offrigli qualcosa di bevere, eh? Xe finì? Sì, Ciano, xe finido deso. Come? E xe finido, cosa te vol farghe? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Eh no, se devi spetar fin a lunedì. Eh sì. Xe bon, eh? Ma sì, dai, cosa te vol che sia? Te speti. Ciò, mi no capiso sta roba. Eh no, no te capisi, no te ga fato scole.